Wee Willie Winkie rins through the toon, upstairs and doonstairs in his nicht goon, tirlin at the windae, crying at the lock, "Are the weans in their bed, for it's noo 10 o'clock?" In the second verse, ah, fa kens the second verse, or the third, or the fourth, or the fifth? Willie Miller's poem his five verses. Fa needs to ken that? I do, for a start. It's ane o the things I do on a journey, reciting poems to mysel, if I can mind them. Or I listen to music on a journey, it keeps you oot o langer, as we say. Or, safe in the privacy o my car, I micht sing a bit, if I can mind the words. And it's aye the auld sangs, the aulder the better. The sangs that Al Bowlly used to sing. Love is the sweetest thing, what else on earth could ever bring such happiness to everything as love's old story? Love is the strangest thing, no song of birds upon the wing shall in our hearts more sweetly sing than love's old story. Or I mind on Bible passages, passages with a lowe o poetry in them, words that shine and shimmer in your heid. Love is patientfu, love is couthie and kind, love is nane jealous, nane sprosie, nane bowdent wi pride, nane mislaired, nane hame-drauchtit, nane toustie. Noo, wi that laid doon as the feerin, the furra that guides the rest, let's see fit some men did on a journey. They had neither music nor sangs to keep them knypin on. But Mark says the twists and turns o the road that day gaed in fell quick, for the men had an argument. Here's foo he tells it. They left far they war and gaed on through Galilee, withoot lattin on to onybody far they was heidin for. He was trying to wise his disciples. He telt them, "The Son o Man is bound for capture, and fan men get a haud o him, they will dee him to death. And efter they hae killed him, he will rise come the third day." But they could mak neither heid nor tail o fit he spak aboot, and they was feart to speir. So they won till Capernaum. Eence they was aa sattled, he says till them, "Fit wis't ye was aa sae het up aboot on the wey here?" But naebody broke breath, because aa the wey to Capernaum they had been nipping een anither aboot fa was the greatest. And Jesus took a seat and gathered the 12 disciples roon aboot him, and he says till them, "Gin ony man ettles to be foremost, that very man will hae to learn to be hinmost, and look efter aabody else." Syne he took a bairn, and stood the bairn richt at the heart o the boorach, and he took the bairn intil his oxter, and said till them, "Fa welcomes a smout like this in my name welcomes me, and ony een that welcomes me welcomes nae me, but him that sent me." Let's haud up this ae thocht, first of aa, that Jesus was on the same road as the 12 disciples, but nae sae close up to them that he kent fit they were speaking aboot as they travelled. It wasna till they was sattled in their lodging in Capernaum that he speired them, "Fit wis't ye was aa sae het up aboot on the wey here?" The question loups up at me, I canna jouk it. Foo far fae the disciples did he walk the road? Was he ahin them or afore them? Fit wye did he choose to travel aleen? To think his ain thochts? To get awa fae their newsin and speirin and bickering? Or was that ane o his tests to see fit they would dee if they thocht he was oot o earshot, ower far to spy on them? Does it nae mak ye winner again foo God gies us leave, files, to ca forrit wirsels? Saviour and Lord, you gyang afore us, you travel in front o's. You map the grun we dinna ken. And there's nae wye we gyang, but you hinna been there. Christ o the desert, there is nae temptation you hinna faced and focht for's. Christ o the storm on the face o the loch, there is nae chaos you canna quaiten. Christ o the brae face, there is nae hunger you canna meet. Christ o the Gairden o Gethsemane, there is nae loneliness you hinna tholed. Christ o the stobs, there is nae insult you hinna carried. Christ o the nails, there is nae weird you hinna dreed. Christ o risin, you gyang in front o's to prepare a place for's, so that far you are, we micht be an aa. Gin we gang up to heaven, you are there. Gin we mak wir bed in death, again we find ye. So rechtly, gledly, blithely we proclaim you risen Lord, Christ afore us. But here, here, Lord, on the way to Capernaum, I jalouse you were ahint the twal. I hear you telling them, "Ca forrit, lads, gie me some space." I hear them, contermashious chiels, coming back at ye, "Bide wi's, Jesus, we're wearied withoot ye." But you would hae neen o't. "Ca forrit, lads," you said. And so they did. They travelled athoot him, and they fell to fechtin. Saviour and Lord, is there nae here a parable for aa your kirks, your Presbyterians, and your Catholics, and your Baptists, and your Episcopalians, and your Methodists, and your Brethren, and your Congregationalists, and your Evangelicals, and your Liberals, and your Pentecostalists, and your Traditionalists, and your Hich, and your Laich, and your Radicals, and your Aul-fashioned, and your Orthodox, and your Unorthodox, that we travel withoot you at wir peril, that near 2,000 year efter you were happit in a spare troch in Bethlehem, we're still fechtin aboot fa's the greatest. Saviour and Lord, travel ahin's as lang as ye maun, but we need ye tee to bring us to book and to say till's files, "Fit are ye fechtin aboot?" Travel ahin's, catch fit we miss, catch fa we miss, fin the fishers o men get tied up in knots and forget their nets. So, noo we're at something folk cry the sair bit, the moment of truth. Jesus kens, nae matter foo far he wis ahin them, or afore them on the road, that they'd fa'en oot wi een anither. Foo does he ken that? Because they've brocht the spoilt atmosphere o the brattle wi them inside the hoose. It's sittin on their shoothers, it's bleezin in their een, it's hingin fae their faces. The argument's nae deen wi, nae finished. It's just suspended. This is unfinished business. Something nae sorted atween man and man, or man and woman, or woman and woman, hings ower their heids like a battle flag that somebody should hae pulled doon a lang time ago. Something nae sorted pisons ony blitheness we try to rax for. Something nae sorted gars the taste o gweedness tak a wersh and soor quality. Foo does Jesus ken? It's in their een. Tom Leonard has a poem far a man reads, or thinks he reads, anither man's identity in his een. Hey, Jimmy, you alright, eh? Still wi us, are you, eh? Hey, Jimmy, am I right in saying you're a pape? Am I right in saying you're one of us, Jimmy? See it in your eyes. One of us. Eh? Hey, Jimmy. Looks like we're gonna miss the game. Gonna miss the game, Jimmy. Nearly 3 o'clock the noo. Dark, innit? Good job they've got the lights. There's something needing sorted in these men that sit and glower at him. So he taks a bairn intil his oxter and he says, "Faever taks on this bairn taks me on." And we're nae lang or we grasp the shadow side o that. "Faever neglects this bairn neglects me." I like to think it wisna the dirl o his words aleen that garred the disciples tak a tummle to themsels. It wis the sicht o the bairn an aa, the bairn in his oxter, that gied them a begeck. Far had the bairn come fae, aa o a sudden? Wis he magicked up oot o thin air? Wis he hidden awa aneath the table, waitin to be brocht oot? Wis he hine awa and had to be cried on to come ower to the Lord for a meenit? Na, nae neen o these. I wid jalouse the bairn had been close tee to them aa the time, but naebody noticed him except the Lord himsel. Tell me I'm wrang, I'm aften wrang, but it seems to me that the men in that room were ower teen up wi themsels to see the little een. Time and again in the Gospels, Jesus comes through as the man that sees. He notices fit ithers either dinna see, or dinna wint to see, or hinna time to see. The ee, he says, is the lamp o the body. Gin your sicht is gweed, your hale body will be fu o licht. Fit did he see? In a word, he saw aathing. He couldna walk a dozen yards but he found jewels waiting to be prized and praised. "Look at the birds o the lift," he said. "They saw neen, they shear neen, they gather na nae grain intil barns, and yet your heavenly Faither gies them their mait. Look at the wild lilies and the wye they grow. They chaave na nor spin na. And yet, I tell ye, at Solomon himsel in aa his braivity wisna buskit half sae braw." Jesus saw folk. He saw folk wi promise. Matthew tells us, he saw a man ca'd Matthew sitting at his dask, and he said till him, "Follow me." And he raise and followed him. Jesus saw folk in pain. He chances on a funeral. The chief mourner is a widow that has lost her only son. When Jesus saw the woman, his hert was sair for her, and he said, "Dinna greet." Jesus saw wee things. Looking up, he saw the weel-aff folk drapping their offerings into the kists o the temple treasury. And forby them, he saw a needfu widow drap in a couple o farthings, and he said, "Atweel, I tell ye, this peer woman has pitten in mair nor them aa." Jesus saw throwe things. Jesus noo left the temple, and as he gaed alang, the disciples cam up and bade him look up at the temple biggins. "Ye see aa that?" he said. "Atweel, I tell ye, there's nae a steen there that will be left abeen anither. The hale temple will be left a rickle." If there's een o the Gospel writers that stands oot abeen the lave for giein us a picture o the Jesus that observes folk, it's Saint Luke. Luke shows us the observant Jesus. Nae muckle slips his notice. For example, Zacchaeus. Zacchaeus speels up a tree in order to catch a glisk o the Lord, because naebody likes Zacchaeus eneuch to lat him win near to the front o the crowd. A desperate ploy to mak on you're a loon again, climmin a tree. And fit does the Lord dee? When Jesus cam to the bit, he lookit up and said till him, "Haste ye, clim doon, Zacchaeus." And dinna tell me there wasna some girnin and pechin and some saying, "Lord, dinna bother wi him, he's jist a heid bummer in the tax, yon." In the very same chapter, the Lord draws near to Jerusalem. Fan he saw the toon, he began to greet, says Luke. Fit brocht on the tears? Jesus saw the toon. He saw fit was hidden ahin its braw facade. Or, the last example, but there's dozens mair. Luke tells us that Jesus was socht for his dinner wi een o the Pharisees. They're aa sittin doon, fan a woman comes in and weeps at his feet, and dries up her tears wi the hair o her heid. The Pharisee, black affronted, maks on till himsel that she's nae there. But the Lord doesna let him off wi it. "Simon," he says, "do you see this woman? Do you see this woman?" Lord, teach us to see you in aa the places we dinna expect you. Starting wi the roch cradle in Bethlehem, aa the way to the roch timmer o the tree far they lifted you at Calvary, because you had become the Zacchaeus naebody likit eneuch. Teach us to see you far you telt us you would be, in the hungert, the thirsty, the ootlin, the naked, the sick, in the jile. In aa the folk we mak invisible because we dinna wint to see them. In aa the folk we value least because we think they dinna coont. Lord, teach us to see you on ilky road, especially the lang road to Emmaus. Traivel aside's fan wir herts are sair, and though wir een be steekit, help us to ken foo near at han you are. The best o't is that Jesus taks the bairn intil his airms, and it's that, it's that aleen that tells the 12 disciples fit he wints them aa to ken. He wints them aa to ken foo weel he understands that inside ilka een o them there is a hurtin soul, a sense o emptiness, a longin for attention that only God has love eneuch to touch and lift and soothe awa. Fan he pits his airm roon the little een, he's pittin his airm roon the bairn that bides inside his little band o fishermen and taxmen and ploomen, the little band that he has made his freends. The disappinted bairn in Judas Iscariot, the waesome bairn in Simon o Canaan, the spilt bairn in Thaddeus, the feart bairn in Jeames, Alphaeus' laddie, the timorous bairn in Thomas, the toostie bairn in Matthew, the sprosie bairn in Bartholomew, the misleared bairn in Philip, the carnaptious bairn in Andrew, the jealous bairn in John, the hame-drachtit bairn in Jeames his brither, the bairn bowdent wi pride in Simon Peter, the bairn in me and the bairn in you that sulks files, aboot foo roch the warld is, aboot foo coorse we're treated, aboot foo fowk tak us for granted, aboot foo we're niver loved eneuch. The bairn inside us that longs to be a somebody. Jesus says, "You are a somebody. Look, use your een. This is foo weel, foo willinly God loves you. He pits his airms roon you like I dee wi this wee laddie, or wis't a wee lassie, and he hauds you ticht." In this story fae Capernaum, we dinna ken the bairn's name, do we? But we dinna hae till, for the bairn is aa o's. God the first and hinmaist, beginning and end, we trust you to haud us in this life and the life to come. You never let us go. Christ the Lord, we trust you, noo and at aa times, to haud us through the desert and aa temptations, through the storm and ilky bluffert, climmin the stey brae and ilky challenge, in ony Gethsemane far we feel maist aleen, on ony cross o pain we're made to carry, through death itsel, fin neither mirk nor shadda steek wir een, to keep us fae kennin foo near at han you are. The Oxterin God, our act of worship, was presented by the Reverend David Ogston and has been the start of Radio Scotland's Scots Tongue Week.